بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ТӀаккха вай латтанаш хьокъехь къамел деш дара вай, Макка йийцира вай, Макка дозал дийцира вай, хьарам йийцира вай. ТӀаккха хьарам вай дан аьлла, хьарам элира вай, цул тӀаьхьа Хьиджаз ю элира вай, цул тӀаьхьа кхидӀа долу латтанаш ду элира вай. ТӀаккха вай хьарам йийцар тоъал, тахана Хьиджаз хьахор ю вай доцца. Хьиджаз арабский полуостров ю, тӀаккха Хьиджази шен хьукам ду кхечера доцуш долу. ТӀаккха Хьиджаз дӀо Иордани дуьйна дахьа, Иордани жимчу а лоцуша, но Йемене ваха кхаччалца иза Хьиджаз лоруш ю. То есть оцу юкъа Ӏилшиг меллиг Хьиджаз лоруш ю. ТӀаккха и Хьиджаз ша, и латта, цу хьокъехь деана хьадис ду Делан Элчано, алейхи салату вассалам, оцу Хьиджазехьа لا تجتمع فيه دينان аьлла. То есть لا يجتمع في جزيرة العرب دينان аьлла. أخرجوا كل مشرك من جزيرة العرب аьлла хьадис ду. ТӀаккха арабский полуостров тӀера мел волу мушрик араваккхалаш аьлла Делан Элчан хьадис ду. ТӀаккха кхечу хьадискахь аьлла, ши динна вовшах кхеташ йолуш дац шуна арабский полуостров тӀехь аьлла. То есть цхьа ислам дин доцург. То есть кхин динехь берш мел берш арабаха бийш бу шуна аьлла. Хьадис ду цу хьокъехь деана. Тахана цуьнан царний Ӏамал еш яцахьа. ТӀаккха и хьадиса, то оцу хьадисан тӀе тевжина Ӏеламнаха цхьацца ахкамаш хьаэцна, и дуьхьал долу хьукма, вай ала ма-аллара, оцу латтана тӀехьа бусулба саг бен вагӀа йиш йолуш вац. То есть я керст, я даже контрактник, я цхьа а са тайпа а цу тӀехьа вехаш вац. Абу Хьанифас магадина контрактник шина цу тӀехь багӀа. Амма дукхах болу Ӏеламнаха оцу Делан Элчан хьадис тӀе тевжина хьахдинарг хӀун ду, иза оцу латтана тӀехьа мушрик вехаш вац аьлла. ТӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттабса, радияллаху Ӏанху, даже ахли зимма, то есть джизьят хьалуш бехаш болу керст нах буй, жуьгтий, керстий, уьш а арабаьхна, и цо кхо де луш хилла, то есть эцар-йохкар лелош вагӀана вогӀуш волу, то есть проходить деш волуш волу сагга, чекхволуш волу сагга, оцу полуостровах чекхволуш волу сагга, цунна кхо де луш хилла, но Ӏемагош ца хилла цунна, то есть транзитный виза луш хилла цунна, доцу дийцача. ТӀаккха иза, если цул сов волуш хилла, тӀаккха цунна таъзир деш хилла, то есть таӀзар деш хилла цунна. То есть гӀуда тухуш хилла. Иза цхьа хьукам ду, арабский полуострове хьукам ду, иза кхечанхьа доцуш долу. ШоллагӀа долу хьукма иза, оцу Ӏарбо полуострове юкъахьа керст нах дӀаборка йиш яц аьлла. Хьарамехь элира, кхой дагадогӀу шуна. Иза хьарамехь санна, керст нах дӀаборка йиш йолуш бац, веллехьа кхечанхьа дӀахьош ву иза, цу чуьра аравоккхуш ву иза. ТӀаккха я цу дукха инзаре гена хилла, иза дӀахьош хенахь иза воркалур волуш цхьа иштта хӀума далахь, тӀаккха ма дӀавуллуш ву иза миччахь, но аслунгахь цигахьа мушрик Ӏе йиш йоцун дера, то есть керст саги Ӏе йиш йоцун дера, цигахь дӀаволла йиш яц иза. ТӀаккха и ша кхоалгӀа дега Ӏеламнаха хьахдинарг хӀун ду, иза Хьиджаз юкъа йогӀуш ю Делан Элчан Мединат. Хьарам ма цара как бы отдельный Меккана хьукум хьахдо цара, амма оцу Хьиджаз юкъахь Делан Элчан Мединат хьахайо цара. И Делан Элчан Медината а, вайн ма-хаари, оцу хьарами, оцу Хьиджаз юкъахь лоруш ю и Мединат. ТӀаккха и цунна хьукум отдельно хьахдо. Цхьаболчара оцу хьарам юьйцучу хенахь цу юкъахь хьахдо вай, селхана хьахдира иза. Цхьаболчара оха Хьиджаз юкъа йогӀуьйту Делан Элчан Мединат, оцу Хьиджаз юкъехьа как бы Делан Элчано гӀиттина долу как бы определённо ахкамаш ду цунна, и как бы хьарамин санна, почти хьарамин санна, то есть мекканский хьарамин санна. Но муха дича иза санна чӀогӀа яц иза. То есть мекканский санна чӀогӀа яц, хӀунда аьлча Мекки чу Ӏибадатан бен вагӀа йиш яц, амма Делан Элчан Мединате Ӏибадат доцуша вагӀа йиш йолуш ду. ТӀаккха иштта хьал ду. Делан Элчано оцу Хьиджазах лаьцна хьахдина долуш долу, коьрта долуш долу хӀума хӀун ду, иза оцу Хьиджаз тӀехьа, то есть оцу арабский полуостров тӀехьа, керст саг Ӏе ца Ӏайтар, и цигахь дӀа ца воллар, иза коьрта Ӏалашо ю. То есть иза уггара мелла чӀогӀа хьахдинарг ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа и хьарам дӀаяьлчул тӀаьхьа, то есть и хьарам дӀаелира вай, Хьиджаз дӀаяьлла вай, Хьиджаз дӀаяьлчул тӀаьхьа кхидӀа дега латта ду элира вай. То есть кхидӀа долуш долу мел долу латта цхьатера ду аьлла. КхидӀа долуш долу мел долу латта цхьатера ду, цунна ахкамаш вай хьахдира. Иза, масалан, вай сих аьлча, уьш диъ декъе дийкъира вай, хьадаьхна долу латтанаш, то есть милла оха дуьнен тӀехь долуш долу латта. Иза, масалан, цхьа латта ду, оцунна тӀехь болуш болу ахӀлано имдиллина, и имдиллинчул тӀаьхьа иза вай Дарул Ислам хуьлуш ду. Дарул Ислам хуьлуш ду, цул тӀаьхьа оцу латтана тӀехь долуш долу хьукма вайн ма хаари, оцу тӀехь болуш болу нах шайн закат делчхьана болуш бу. То есть оцу латтана, масалан, дӀадуьйш делахь и латта, цу тӀе закат делчхьана уьш болуш бу. ТӀаккха цул тӀаьхьа шалло йолла хила йиш йолуш йолу вариант вай элира, иза бусулбачу наха оживить дина долу латта ду, дендина долу латта. И дендина долу латта а вай хьахор ду хӀинца тӀаьхьа, и дендина долу латта а бусулбачу нахана дола даьлла лоруш ду. То есть дӀатесина лаьтташ долу латта дуй. ТӀаккха цу тӀера бусулба саг шен закат делчхьана волуш ву, иза цо цу тӀе цхьа хӀума дӀайегӀеш иза валехь, масалан. Цул тӀаьхьа мужахӀидча ницкъ царна хьадекхнарг ду элира вай, цу тӀехь къовсам бу элира вай. Цхьаболчара иза мужахӀидча хила деза элира, но дукхах болчара иза бусулбачу нахана дуьш ду элира, и цу тӀе 10 процента, то есть и закат долуш долу 10 процент тӀе ювуш ю цунна а, и цу тӀехьа, масалан, болх беш болу нах, болх беш болу нах бусулба хилахь шайн закат делчхьана бовлу уьш, цу тӀехь болх беш болу керст наха, царна уже отдельно тӀедожоша, вайн ма хаари, тӀедожоша ахча ду. Цул тӀаьхьа и тӀаьхьара долуш долу латта иза мушрикшна, мушрикча, мушрика нах бу, и цаьрца царна барт бина вай, вайна хьаоьцуш долу латта ду. И барт шина тайпана хила йиш йолуш ду элира вай, и церан долахь и латта дуьсший, вайна дола и латта доккхушший, шина тайпана хила йиш йолуш ду элира вай иза. ТӀаккха иза, масалан, вайна дола декхна аьлла вай, и латта хьаэц, и нах цу тӀехь буьтахьа, масалан, и керст нах цу тӀехь буьтахьа, цаьрца договор йина, масалан. ТӀаккха иза уже цу тӀе, масалан, оцу нахана как зарплата санна болх бийр бу цара, или, например, процентный коэффициент хир ю цаьргара, 50 на 50, масалан, цаьргара хьаоьцур йолуш. ТӀаккха или, масалан, и латта цаьргахь дуьш, церан долахь дуьсша и хуьлахьа, тӀаккха уже цара шайн джизьят хьалур ю, то есть вайна как бы вай куьг кӀел уьш бахкарна. Джизьят хьалур ю, и оцун тӀера, оцу латтан тӀера процента хьалур ю, иза как бы паччахьо ша хӀоттинарг хир ду царна цул тӀе. И, масалан, цара ишт и царна долахь дуьш ду аьлла вай алахьа, и цара имдиллахьа, царна тӀера вахьдужур ду иза. Имдиллахь, хӀунда аьлча церан долахь латта ду иза. И цу тӀера шайн закат дӀаделчхьана бовлур бу уьш цара имдиллахь. Амма в первом случае, если иза вайн дола а долуш, цу тӀехь вай буьтуш балехьа, даже уьш цара имдиллинчул тӀехьа а, царна тӀера и латта вай долу дена, цу тӀехь вай йолуш йолу договорённость сохраниться дийр ду, масалан, 50 на 50, цу тӀехь болх беш сацур бу аьллехьа, и латта вай долуша, цара имдиллинчул тӀехьа хьаелла езар ю, иза хӀунда аьлча, уьш уже как белгӀалой санна хуьлуш бу цу тӀехь. Иштта хьал ду, то есть кхидӀа долуш долу латтанаш вай хьадаьхча. ТӀаккха Ӏелимаш наха цул тӀаьхьа, масалан, и хьадаьхна долу латтанаш Ирак хьаехкхинчу хенахь дукха Ӏелимаш нахана юкъахь дукха къамел доладелла, именно хьадаьхкина латта, хӀинца именно муха оцунах дӀадуьш долу латта ду, иза инзаре яккхий территориш хилла цигахь. Миллионами квадратов территориш хилла, и цара цу хенахьа оцу римлянашна кӀелахь хилла иза. ТӀаккха цара шен низам долуш, дӀа а юьйш, цаьргара процент хьаоьцуш, иштта лаьтташ хилла-кх иза. То есть и проценташ тайп-тайпана хилла, цхьайолчу меттехь галина тӀера, масалан, 1 дирхам луш хилла, и так далее, и так далее. Дуккха къамел ду цу хьокъехь дина Ӏелимаш наха. Амма иза паччахьга юхадоьрзуш ду, масалан, цара даккхий латтанаш хьадаьхна хилла цара, иза Иракехь Ӏаьржа латта олуш хилла цара цунах. Вай санна Ӏаьржа латта олуш меттиг ю цигахь. ТӀаккха и Ӏаьржа латта олуш хилла цара цунах. И Ӏаьржа латта, вайн ма хаари, Ӏарбошна девзаш ца хилла, тӀаккха и Ӏаьржа латта цунна, вайн ма хаари, кхечу латтел а чӀогӀа, чӀогӀа хӀума хьалйолу цу тӀе. ТӀаккха и массо а хенахь оцу хӀуманна, то есть хӀума дӀаюьйша, массо а хенахь оцу хӀуманна лелош йолу догӀа, и меттига мелла а догӀа догӀуш, то есть и латта леладан, то есть именно иза хӀума дӀаюьйша леладан чӀогӀа дика меттиг ю-кх иза. И цу хӀуманна Ӏеламнаха хьахдина, царна хӀун деш ду, тӀаккха хӀун дина царна, паччахьаша хӀун дина царна. И хьаеккхинчул тӀаьхьа, и мел долу латта хьадеккхинчул, цхьаболчара, ну, дукхахболчара, иза казнана, пачхьалкхана дисна боху и латтанаш. То есть хьадеана долу и посевной латтанаш пачхьалкхана дисна, и пачхьалкхо оцу тӀехь болуш болчу нахана цара имдиллехь закат луш хилла цара, и оцу пачхьалкхе хьакъ дӀалуш хилла цара. То есть оцу латта леладарна. Масала, ну, шайн договорённость хилла-кх царна юкъахь, вай ма-аллара, гали тӀера дирхӀам луш, и цу тӀе дӀайийна йолу хӀумане хьаьжжина, масала, фрукташ елехь, хӀун оцунах кхин стом балехь, пальмаш елехь, кхидерг делахь, хӀоранна отдельно, то есть цунна стоимостиг хьаьжжина, цунна тароне хьаьжжина, масала, гали тӀера 1 дирхӀам луш ерг хилла, гали тӀера 2 дирхӀам луш ерг хилла, и тайп-тайпана, и пачхьалкхе латта иза долу дела, цара, муха оцунах, цхьа налогообложение санна муха хуьлу иза, и тайп-тайпана хьоле хьаьжжина, меттиге хьаьжжина тухуш хилла цара иза. То есть и наха, как муха оцунах, и латта пачхьалкхана дӀадахана и латта, и оцу латта и леладарна, тӀаккха и цу тӀера хьалаелла хӀума йоькъуш хилла-кх пачхьалкхойи нахи. То есть цу тӀехь биснарш керста балехьа, бусулба балехьа, хӀунда аьлча пачхьалкхе латта хилча иза, цунна уже вайна ма-хаъара хьакъ дӀадала дезаш хилла, пачхьалкхе хьакъ дӀадала дезаш хилла. ТӀаккха иза хьахдо Ӏеламнаха цул тӀаьхьа, и латтанаш хьахдинчул тӀаьхьа, и латта, масалан, кхин тайпана и латта хуьлуш дац, и дӀатесна долу латта хьахдо Ӏеламнаха. ДӀатесна лаьтташ долуш акха латта дуй, акха латта ду, и Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, аьлла хьадис ду цу хьокъехь. Вайна оьшур долуш хӀума ду иза, хӀунда аьлча тахана хӀора пачхьалкхехь акха латта шорта ду. Акха латта бохург ду, цхьа а вала да а воцуш, эрна аренехь Ӏуьллуш долу латта ду-кх иза, я цу тӀехь дӀаюьйш хӀума яц, я цу тӀе далийна хи а дац, я цу тӀе тоьхна керт яц. Цунах акха латта олу. Цунах Ӏарбоша мават олу цунах. Мават бохург делла латта бохург ду иза. И делла латта, вай тахана, масала, акха латта аьлча, иза кхечу ду иза. И Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цу хьокъехь хьадис ду деана: «من أحيا أرضا مواتا فهي له», аьлла Делан Элчано. Цхьана саго и акха латта шена хьа а лаьцна, цо и дендинехьа, иза цунна ду шуна, аьлла Делан Элчано. Цунна дола долуш ду иза. ТӀаккха и латта, иза вай шариӀатехьа иштта хаза ду-кх иза тахана, масала, эрна аренаш латта ца латтийта, эрна аренаш я ца яйта, Дала гӀоттийна низам ду-кх иза. Хьоьга, хьуна латта леладан лаьий тахана, масалан. Хьуна латта дӀа а дуьйш леладан лаьий, хьалаца хьайна боху, хьа а лаций, хьайн аьттоне хьаьжжина, дӀаде, леладе, керт тоха, иза хьуна ду хьуна боху шариӀато. Хьуна ду хьуна иза. Иза Ӏеламнаха дукхахболчара, иза паччахьо магадинехь, ца магадинехь, иза Дала гӀоттийна хьукам ду боху иза. Цхьаболчара, ма Абу Хьанифаса, иза паччахье юхадоьрзуш ду аьлла, иза паччахьо шена лаьара дӀа ца дала йиш йолуш ду иза аьлла. Но дукхахболчара, иза Делан хьукам ду, тӀаккха Делан Элчано цхьа а ограничени йоцуш гӀоттийна хьукам ду иза. И цундела Ӏеламнаха ма-аллара, то есть дӀадийна а доцуш, я керт тоьхна а доцуш, я цхьанне а долахь а доцуш, даже цхьаболчара жимма генахь а долуш аьлла, то есть нахана генахь а долуш, то есть тӀекхоччехь а доцуш, жиммал, масалан, дӀа мохь тоьхча, хезар доцуш меттехь хила деза аьлла. То есть километр 2-3. ТӀаккха и латта цунна, масалан, оживить дар дуй, и дендарра, иза Ӏурфане юхадоьрзуш ду Ӏеламнаха. То есть нахана юкъахь лелаш долу хӀуманца цхьаьна. Тахана, масалан, ваха а воьдий цхьаммо, колочкаш тухий, керта а йойя, масалан, керта а йойя, и цу тӀе, масалан, бух бутта-кх цу тӀе, масалан. Бух бутта, или, масалан, рагӀо доккху цу тӀехь. И рагӀо дича а, бух буьттича а тоьаш ду боху иза. То есть хьо цӀено дан гӀерташ, хьо валехьа, хӀинца вай шариӀатехь хаза ду-кх иза. Хьо цӀено дан гӀерташ, хьоьга латта дац-кх, хьоьга латта эца ца боху шариӀато. Хьо дӀа а гӀой, цхьанне а долахь доцуш латта хьа а лаций, цу тӀе колочкаш тухий, хьайн бух а боттий, хьайн цӀено хьалде боху хьоьга. А тахана вайн ма-хаъара, тахана демократический государство шу бохучара вай нахана тӀехь лелош дерг гуш ду-кх вайна. И латта эца гӀерташ, велла дӀаваллалца кредите а води царна, и дӀатекхош болх бо тахана наха. Амма вай динехь хаза ду-кх иза. Вай динехь хаза ду, Дала довза а девзаш адам, Дала шен латта а девзаш, ша и мел шордина ду а девзаш, адаман мел оьшур ду а хууш, Дала хӀоттийна низамаш девзаш. ТӀаккха и цул тӀаьхьа, масалан, иза цӀено дан гӀерташ валахь, иза дичхьана тоьаш ду боху. Нахе юхадоьрзуш ду-кх иза юха-тӀаккха. Нахе юхадоьрзуш ду иза. Амма хьо дӀаде гӀерташ валахь, Ӏеламнаха цунна кхо бехказло ю аьлла цо. Кхо шарт ю аьлла цо, кхо условие ю. Иза хӀун ю, дуьххьара хьо, то есть хьо цу тӀе цхьа хӀума дӀае гӀерташ валахь, и просто керт хьалйохар ца тоьа цигахь. Ца перу цара аьлларг, иза дуьххьара аьлларг керт йохар ду. То есть иза колочка тоьхна керт йо еза цу тӀе, масалан, акхаро ер йоцуш и так далее. Я, масалан, латтанца я ров йоккхахь цуьнан гондахь, я, масалан, цхьа бугорок йоккхахь цуьнан гондахь, иза хьайн латта билгалдеш, цхьа Ӏаламат йоккхахь цигахь. ШоллагӀа долуш долу дан дезаш дерг иза, иза цу тӀе хи дигар ду. То есть хи дига дезаш меттехь, эр ду-кх вай, тахана хьал пустыня хьан мус меттехь хи тӀе дига дезаш хилла, тахана вай, масалан, цхьайолу меттигашкахь хи тӀе дига а ца дезаш, хьо цу тӀе хӀума дӀае гӀерташ, иза хи ца тоьхча, дӀай хьалйолуш Дала иштта хаза меттигаш ю вай тахана йина. И цундела Ӏеламнаха хӀун аьлла, хьо цу тӀе хи тӀе дига дезаш валахь, тӀе дига деза иза, хьо цу тӀера хи сацдан дезаш валахь, сацдан а деза цо иза, масалан. Цхьадолу латта ду шена чуьра хи хьалдолуш, масалан. И тӀаккха хьо дӀаде гӀерташ валахь, и хьалдолуш долу, и дӀа хьалдолуш долу хи сацдан дезаш хьал хила мега хьан. То есть цунна, масалан, дамба а хӀоттийна, дӀа ца дахийта хи дуй, чтобы хьайн оцу тӀе тоху. То есть и сацо дезаш, сацадо а иза, тӀедало дезаш, тӀедало а иза. И хи оьшуш хьал далахь, иза дан дезаш ду хьан цигахь. ТӀаккха и кхоалгӀа долу хӀума иза арка деза аьлла цара. Арка деза иза, то есть синтар дӀаяккха еза, синтар дӀаяьккхина, дитт дӀадаккха деза, дитт дӀадаьккхина, яма дӀаяккха еза, яма дӀаяьккхина, гу дӀабаккха беза, гу дӀабаьккхина, нийсса а дина, нийсса а дой, арка а орки, ловха а дой, дӀахӀотту-кх иза, и латта. Ткъа иштта меттехь иза уже, то есть керт йи ахь цунна, хи тӀе дали, арка а эрки иза, или асар ди ахь цунна. Иза меттехь и латта хьан дола дел лоруш ду. Эцу меттехь и хьан дола дел лоруш ду, хьо цу тӀе хӀума дӀае гӀерташ валахь. Амма хьо цӀено дан гӀерташ хилча, вай ма-аллара, цу тӀе ахь цхьаъ юьттичхьана, иза хьайн дуй билгал дичхьана, ахь цхьа тӀе къахьегчхьана, доцца дийцича. Хьо цӀено дан гӀерташ валахь, ахь цу тӀе цхьаъ къахьегчхьана, цхьа я бух буьттина, я рагӀу дина, ахь цхьа хӀума дичхьана, иншааллахӀ, цу тӀехь кхачам хуьлуш бу. И, масалан, и ден дина долу латта дуй тахана, масалан, бусулба саго ден дина долу латта, иза цу тӀера шен закат дӀаделчхьана вер ву-кх иза, 10% ю-кх иза обычно дӀалушерг. То есть латтана тӀера, вайн ма-хаарий, дӀаюьйшучу хӀуманна тӀера иза 10% луш ю, цо тӀедалийна хи а доцуш, ша и хи детташ къахьоьгуш доцуш, иза хьалдолуш стом балахь. Амма ша тӀе хи а тухуш, цо иза стом цу тӀера хьалболуш хилча, вайн ма-хаарий, иза уже 5% елчхьана волуш ву. Иштта хьал ду латтанашах лаьцна, тӀаккха и Дала вайна кху дуьнен тӀехь делла долу и латта вай шариӀатехь муха ду го-кх вайн, мел хаза ду го-кх вайн тахана, и ша Делан хьикма, Делан шарӀ довздарца. И цул тӀаьхьа вай, иншааллахӀ, лаьтта бухӀера хьалдоккхуш дерг дуьйцур ду вай, Дала вайна делла долу ниӀматашха. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.